Айрыча атын эсгерме сюемен Мухаммад Саид. Мухаммад Саид ва Зойканы. Шулар бюгюн тюгюл турагъан адамлар эди. Муна Тата-Гьажини, Абдулкеримден къалгъан уланлар, гиччи иниси. Шулар гелтирип уьйге 100 000 манат акъча берип гетген. Ва мангалай тери булан турагъан адамлар, нечакъы байлыгъы бар адамланы къарасанг, межитни бир намусу, иззаты тюшген заманда, я шулар этер булай, шуланы возможности бар адамлар деген адамлардан бир зат да чыкъмай къала. Шулай мангалай тери булан турагъан адамлар, ва я булар не этип болсун деген адамлардан лап уялтагъан кюйде садагъа чыгъып къала межитге. Муна шо ерлерден бириси шулар. Аллагь рази болсун, Тата Абдулкеримден къалгъан уланлар, Мухаммад Саид деп ва Зойка деп, Къалибекде турагъан. Шолар гелтирип межитге 100 000 манат акъча берип гетди. Мен шолагъа этген къуллугъум биргине бир, чырмавубуз болуп тура, Гьюсейин-гьажи, яраймы, бир дуа айтсанг бизге деген эди. Шо билеген дуабыз, шону кёп охуйсуз деп, шо дуаны айтгъан эдим шолагъа. Шондан сонг олар шо ишибиз бажарылса, межитге шулай нюзюр этген эдик, акъча беребиз деп айтып деп, шо ишлер де бажарылгъангъа гёре, 100 000 манат акъча берип гетген шо Мухаммад Саид де, Зойка да межитге деп, къардашларым. Биз де Абдулкеримни, Абилат баживну, Савдатны, Иманатны, Гьажимуратны, Сюйдюню, Дадайны, шуланы барысын да зикругъа къошдукъ, дуагъа да къошдукъ. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Дагъы да яхшылыкълар этмеге булагъа, булагъа ошап башгъалагъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым. Сонг да, къардашларым, шу жуманы ичинде гечинни Генже деп айтып айтагъан адам. Гетген жумадан бу жумагъа гечинни Генже деп айтып айтагъан адам. Ва бираз алда да гечинген эди Урусбийни Аби. Гюнагьындан Аллагь гечсин. Шу Урусбийни Аби, къардашларым, шунда межитде мен о вакъти баягъы язда гьаждан сонг чыкъмагъан вакътим эди. Шуну баян этейим деп ойлашдым. Шу Урусбийни Аби гечинген шагьарда тура эди, Машгъалада тура эди, вакъти шагьарда тура эди, кюйсюз эди. Олар билмей къалдыкъ деп айтагъанлар болду. Урусбийни Аби, къардашларым, шунда ачылгъандан башлап чалыша туруп гетген адам эди шунда. Сиз де билеген кюйде, кёп къуллукъ этди, мавлидге юрюдю, зикругъа юрюдю, жаман яхшы майна табулду. Женнетлени тёрюнде болсун, я Аллагь. Генже деп айтып айтагъан адам буса, къардашлар, шу межитни минарасы, яп-янгыз шуну куполун бир крансыз, бир затсыз салгъан адам. Шо да гечинип, муна шу жуманы ичинде шонда гёмюлюп, экинчи гезикде де баргъан эдим мен, ондан хабар алайым деп, шу куполну ел гелип тюшюрген заманда, Гьюсейин-гьажи, бираз, азгъына жангы заманым болгъан буса, къайтарып берип, мен шону, билесен де, уллу болгъанман, билей, совет берип боламан, нечакъы да. Экинчи гезик шону сюймеймен, магъа, озокъда, мен болмасман, оьзю 80 йыллар бола тургъан адам, сюймеймен боларман да. Биринчи гезик шолай салгъан эди, экинчи гезик де шолай этсегиз, шолай бола, шолай этсегиз, шолай бола деп, бизин тюзлеген адам эди Генже. Шону ахырда да биз тавуп бир таргъулу яшны, Аллагь учун, шо яш гьар бир гётергенине 50 000 манат алгъан яш салып гетди, Аллагь учун, бир манат акъча да алмай, шу куполну. Дагъы бизин жумуш ери яшлар ортакъчылыкъ этип салгъаны. Шолай межит ишлерине ортакъчылыкъ этген адамлар, шу Генжени гюнагьларына Аллагь гечсин, женнетлер булан Аллагь оланы сыйласын. Шолай Урусбийни Аби де. Шону шунда эсгермеге арив гёрдюм. Неге тюгюл десе, олар шолай, шолар йимик башгъа тюгюл, шолар йимик. Шу ата юртуна, уллу жума межитине, авул межитине этген къуллукъ зая болмай экен. Оьзлер оьлгенде де яхшылыкъ булан эсгере экен деп, къалгъанлагъа да уьлгю болсун деп, шунда эсгере эди шону атын тутуп. Къалгъанларына Аллагьу Таала савлукъ, саламатлыкъ берсин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьюрметли къардашларым, бу жума Аллагь буюрса сёйлежекбиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютсе болагъан савабын гьакъындан. Бу ай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан кёп сёйлейген айыбыз, къардашларым, сиз билеген кюйде. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны сюймекликни аламатларындандыр Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютмек. Савбан деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир асгьабасы бар эди деп айта. Бу Савбан деген асгьаба гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек кёп сюеген адам эди деп айта. قليل الصبر على مفارقته. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламдан азгъына айрылса да, бек аз сабурлукъ этип бола болгъан. Шончакъы да шолай айрылып болмайгъан кюйде Аллагь учун бек сюе болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир гюн геле де бу, «Я Расулаллагь», — деп айта, «ما بي...» «Я Расулаллагь», — деп айта бу, оьзюню бети де алышынгъан, тюсю де алышынгъан, къаркъарасы азгъан, бетине къарасанг, бир пашманлыкъ бар бетинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорай: «Не болгъан сагъа?» — деп айта. Бу заманда бу айта: «ما بي من وجع ولا مرض يا رسول الله». «Кюйсюз сама тюгюлмюсен?» — деп айта бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Авруп сама къалмагъанмысан? Бетинге не болгъан? Неге саргъайгъансан? Неге азгъансан?» Адатгъа гёре, баягъы бир адам бетине къарасанг, я, бетине гьал къалмагъан деп айта чы, бир азса, алышынса, бетини бир де тюсю ёкъ деп айта. Адам шолай зат. Шондан да бек бузулгъан кюйде гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къыйнап Савбан. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай бугъар: «Гьей Савбан, авруп сама къалмагъанмысан? Не болгъан? Не гьалдыр бу сендеги?» — деп айта. Бу заманда бу айта: «Валлагь, мени гьеч авуртагъан ерим де ёкъ, — деп айта, — я Расулаллагь. Не авруларым да ёкъ, — деп айта. — Амма шу сени аз заман гёрмей турсам, — деп айта, — бек шу вагьшатлыкъ тутуп къала, къаркъарамны бир ятлыкъ тутуп къала, — деп айта, — гьатта шу сени булан ёлукъмай туруп, — деп айта. Ким булан ёлугъуп къалсам да, ким булан бирче болсам да, гёрсем де, кимге къарасам да, шу мени вагьшатлыкъ, янгызлыкъ ягъымдан таймай, бетимден таймай, гьатта шу сен къайтарып ёлукъмай туруп, — деп айта. — Бир гюн шолайлыкъда мени ахырат эсиме тюшюп къалды», — деп айта бу асгьаба Савбан деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. «Ахыратны эсге алдым мен, — деп айта, — ва мен къоркъдум, — деп айта. — Ахыратда мен сени гёрмей къалсам, не болур экен мени ишим? — деп айта. — Неге тюгюл эсе, сен оьнге пайхаммарлар булан бирче, оланы да уьстюнде болуп, лап да сыйлы даражаларда боларсан, болажакъсан, — деп айта. Мен Аллагьны рагьмусу булан женнетге гирип къалсам да, лап тюпдеги даражада болажакъман. Женнетни гёрмесем чи, бир докъда сени къырыйынга гелип де болмажакъман, жагьаннемге салса чы, Аллагь сакъласын», — деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бу асгьаба. Бек оьзю бир пашманлыкъ этип. Я шу заманда шу Къуран аятны тюшюрдю деп айта Аллагьу Таала. Шу Къуран аятны тюшюрдю деп айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Ким Аллагьгъа да, ону элчиси Мугьаммад пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммаргъа да табиъ болса, шол адамлар, алай адамлар булан бирче болур, Аллагь оьзлеге ниъмат берген адамлар булан бирче болур. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Пайхаммарлар булан бирче, сиддикъинлер булан бирче, шугьадалар булан бирче, салигьин, салигь адамлар деп айтып оьзлеге, яхшы адамлар деп, женнетде даража берилеген шолай салигьин адамлар булан бирче болажакъ. وحسن أولئك رفيقا. Нечик де арувдур женнетде шолай адамлагъа ёлдашлыкъ этмек деп айтып, шу Къуран аятны Аллагьу Таала тюшюрюп гелди деп айта. Рас, къардашларым, бу асгьаба аз замангъа да, бир мюгьлетге де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айрылып болмайгъан асгьаба болгъан. Гьатта мюгьлет ер табып болмайгъан асгьаба болгъан. Ахыратын ойлашып, бир гюн къоркъуп гетген. Я, ахыратда барсам, мени ишим нечик болур экен? Пайхаммар о даражаларда болур, башгъа пайхаммарлар булан бирче. Мен лап тюпде къалажакъман, женнетге гирсем. Къайда пайхаммарланы даражасы, къайда муъминлени даражасы деп ойлашгъан бу. Жагьаннемге гирип къалсам чы, Аллагь сакъласын, лап да бузукъ мени гьалим деп айтып ойлашгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону гьалын билип сорагъан. Шу заманда Аллагьу Таала тюшюрюп гелген шу Къуран аятны. Ёкъ, олай тюгюл. Ким Аллагьгъа да, пайхаммарына да, элчисине де мутиъ болса, ол пайхаммарлар булан бирче, сиддикъин деген даражадагъы Абубакр асгьаба йимик асгьабалар булан бирче, Аллагь учун къазаватда жан берген шагьидлер булан бирче, салигьин адамлар булан бирче болажакъ деп айта. Рас, къардашларым, нечик уллу насипдир, янгыз Савбангъа тюгюл, Савбандан сонггъу къалгъан асгьабалагъа да ва бизге де Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны сююп бажарсакъ, Аллагьгъа да, пайхаммаргъа да мутиъ болуп бажарсакъ, Аллагьны Къураны артындан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисини, суннатыны, юрюген ёлуну артына тюшюп бажарсакъ, табиъ болсакъ, Аллагьу Таала айта, тюпдеги даражаларда къалмажакъ олай муъминлер деп айта, пайхаммарлар булан, сиддикъинлер булан, шугьадалар булан, салигьинлер булан бирче женнетлерде болажакъ деп айта. Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, къардашларым, барыбызгъа. عن عائشة رضي الله عنها Аллагьны сюе буса, Аллагьны атын кёп эсгережек деп айта. Ону натижасы болур деп айта. Ким Аллагьны сюе буса, Аллагьны сюемен деп айтып айтагъан адам Аллагьны кёп эсгережек деп айта. Ла илагьа иллаллагьлар булан, астагъфируллагьлар булан, Аллагьгъа ялбарып дуа этмек булан, Аллагьдан гечмекни тилемек булан, Аллагьым, сен геч этген гюнагьларыбызны деп айтып берип, Аллагьны кёп эсгережек деп айта. وثمرته أن يذكره الله برحمته وغفرانه. Ону натижасы болур деп айта. Аллагьны сюеген адам Аллагьны кёп эсгерген заманда ону натижасы болур дей. Аллагьу Таала шол адамны оьзю де эсгережек, оьзюню рагьматы булан, оьзюню гечмеклиги булан ва ону сыйлы женнетлеге де гийирежек деп айта. Оьзюню сыйлы пайхаммарлары булан бирче, валилер булан бирче, оьзюню жамалын, жалалын, уллулугъун, сыйлылыгъын гёрсетежек деп айта. ومن أحب النبي صلى الله عليه وسلم. Амма ким сыйлы пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюе буса, أكثر من الصلاة عليه, ол пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салагъан салаватны кёп этер деп айта. Кёп салават салыр деп айта. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم деп, шу салаватланы ва башгъа оьзю билеген салаватланы кёп охур, кёп салават салыр деп айта. وثمرته الوصول إلى شفاعته وصحبته في الجنة. Шолай болгъан заманда шону емиши, шону натижасы, результаты не болур деп айта китапда. Шол ким оьзю сыйлы пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйдю буса, шогъар сюемен деп айтып айтагъан адам салаватланы ким салды, кёп салды буса, Аллагьу Таала шол адамгъа Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны шафаатына да етишдирер шол адамны. Ва Расулуллагь булан сугьбатлыгъы, ёлдашлыгъы, къурдашлыгъы да болур женнетлерде деп айта. Бираз, къардашларым, المرء مع من أحب деп айта китапда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде, ким кимни сюйдю буса, шол адам булан бирче болур деп айта ахыратында. Яхшы адамланы, яхшы адамланы хасиятларын, яхшы адамланы юрюген ёлун, сыйлы пайхаммарланы чакъыргъан ислам дин ёлун, сыйлы сиддикъинлени юрютген арив хасиятларын, шолай адамланы, Аллагьны валилерин, гечеси-гюню булан Аллагь булан турагъан, Аллагьны кёп эсгерегенлени сюйген адамлар шолай адамлар булан бирче женнетде бирче болажакъ, иншааллагьу рагьман. Амма ким ичкини, ички мажлисни, къуру ички якъны, гьарам якъны, зиналыкъ якъны, яманлыкъ якъны танглап турса, шолар булан танглап шо да турурлар. Неге тюгюл, о янны сюе о. Оланы сюймей буса, бу янны болмажакъ эди. Олар булан болмажакъ эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден дагъы да, къардашларым, من أحب شيئا أكثر من ذكره. Ким бир затны кёп сюйсе, шону кёп эсгережек деп айта. Ким бир затны сюйдю буса, шо затны кёп эсгережек деп айта. Гьали къарагъыз, жагьил яшлар, гиччи яшлар, оьсюп гелеген яшлар не затны гьакъында сёйлей? Агьа, айфонлар, телефонлар. Дагъы зат ёкъ, оюнлар. Айфон, агьа, 15-нчи айфон чыгъып къалгъан гьали. 195 минг манат багьасы. 195 минг манат акъчагъа, 70 минг манатдан санасанг, бугюн бу сагьат 69 900 манатгъа Каъба уьйге де барып, Расулуллагьны уьстюне Мадинагъа зияратгъа да барып, эки жума туруп ибадат этип гелип боласан. 69 900 манат акъчагъа. 195 минг манат акъчагъа бир айфонгъа берилеген бугюн уьч адам умрагъа барып, эки жума туруп ибадат этип гелип бола. Оьмюрюнгде сен Каъбагъа багъып намаз къылып турагъан Каъба уьйню гёрюп гелип боласан. Ёкъ, бугюн бу сагьат бизге айфонлар тарыкъ. 195 минг манат, 175 минг манат берип юрютмеге. Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп сюебизми? Аллагьны кёп сюебизми? Аллагьны Къуранын кёп сюебизми? Яда буса Къуран охуп билеген яшлар да чанг басдырып Къуранланы да, заман берилсе, гьар гюн эртен, эртен намаздан, дагъы болмагъан заманда ятгъынча ясси намазда ачып Къуранны бир япырагъын охумакъ орнуна, шу сагьатлар булан шу бир бола бир, медитация деген зат бола бир. Шону йимик шу тикленип, гёз алдынга тутуп, шу телефонланы да тутуп, о заманда гёзлерибиз гёрмейген болуп къалды, шону сёйлейбиз, къардашлар. Шону учун бу сагьат яшав бир гелиши. О саялы айтадыр Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде: «من أحب شيئا أكثر من ذكره», — деп айта. Ким не затны сюе буса, шону эсгермекни кёп этер, деп айта. Ичеген адам, агьа, мен бу сагьат магъа сораса, шунда олтургъанланы кёбюсюне сораса, бир гьаракъыны шишасыны уьстюндеги атын, названиясын билмеймен. Ант этип айтып боламан. Бу сагьат билмеймен. Сатылагъан гьаракъыланы яда пиволаны муна шу аты бар деп айтып. Шу ички ичеген адам шону сорт-сортун айтып биле бу сагьат. Агьа, бу мунчакъы, багьаларын эли, ценниклерин эли айтажакъ. Неге, шону о кёп сюе. Шондан ону гьайы. Паланны, аланны, ончакъы дей, мунчакъы дей, муну мунчакъы проценти бар дей, бу олай эсирте дей, бу олай бек эсиртмей дей, бу паланны, муну аз ичип къойса да бола дей. О, бир-бир атлар къоя олагъа. Къарасанг. Шону йимик, къардашларым, бизге шолар бириси де тарыкъ тюгюл. Озокъда, телефонну да къолламай болмас адам, гьалиги дюньяда аласан къуллугъунг бар. Агьа, бар дейми, арив затда къолла, агьа, имам насигьат этеми? Агьа, чыгъар, уьйге баргъанда агьлюнге гёрсет, яшларынга гёрсет. Агьа, гьажгъа бардынгмы? Агьа, Каъба уьйню чыгъар, гёрсет, дагъыдалагъа муштар эт, агьа, реклама эт, агитация эт, Аллагь учун динге чакъыр, арив-арив сыйлы ерлени ал, сыйлы-сыйлы сёзлени ал. Яй муну барысын да, насигьатчы бол Аллагь учун. Къайдагъы бир зиналыкъ юрюлеген порнографияны яямысан о телефондан? Яда буса айтды-уьйттюню яямысан? Яда буса бир къайдагъы киноланы, бизагьаны яямысан? Сен ямангъа чакъырывчусан. Муна шу затдан сакъ турмагъа да. Шу заманда биз не затны сюйгенлерден болуп токътайбыз? Къуру гелген бир негативный, яман затны, гишини артындан сёйлейгенни, шуну яйып турсакъ телефонлардан, биз оьзюбюз де шу яман затны яягъанлардан, шогъар чакъырагъанлардан болуп токътайбыз, къардашлар. Мунда болгъан бир Гьатимул Асам деп айтып айтагъан адам, тюгюл, Саъдунул Мажнун деп айтып айтагъан адам. أنه كان يكتب في كفه الله, оьзюню къолуну уьстюнде, шу каффусу деп айтагъан къолуну уьстюнде Аллагь деп айтып яза болгъан. Бугъар Ас-Сиррийи Сакъатий деп айтып айтагъан бек Аллагьгъа берилген бир уллу машайихлерден бириси: «ما تصنع يا سعدون؟» Не этесен сен, гьей Саъдун, деп айтып берип, тамаша этип, бугъар сорай деп айта. فقال: أنا أحب الله تعالى وقد كتبت اسم ربي في قلبي. Мен Аллагьны бек сюйген адамман деп айта. Аллагьгъа гьашыкъ адамман мен деп айта. Аллагьгъа берилген адамман мен деп айта. О саялы Аллагьу Тааланы атын башлап юрегиме язгъанман деп айта. Неге? Гьар чыгъаргъан тыныши булан, сёйлейген сёзю булан Аллагьны эсгерип сёйлейген адам болгъан. Гьатта шо мени юрегимде оьнге зат токътамасын деп айтып, шолай атыны, Аллагьны атын юрегиме язгъанман деп айта. Сонг Аллагьны атын тилим уьстюне де язгъанман деп айта. Ай, тилим булан дагъы зат эсгермейли, лап бир гьажат болмаса, къуру Аллагьны эсгерип турар йимик деп айта. Гьали энни шо Аллагьны атын къолумну уьстюне де язгъанман. Къарагъан заманда шо къаравум, гёзюмде шо Аллагьны атын, гьар къарагъан сайын къолумну уьстюнде Аллагьны атын гёрер йимик деп айтып, шулай язгъанман. Мени къаравум дагъы зат булан машгъул болмасын деп айтып, шулай жавап алды деп айта, къардашлар. О саялы Ислам дин, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисине гёре: «إن الدين بدأ غريبا وسيرجع غريبا». Дин, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, оьзю башланагъан заманда ислам дин бир ят кюйде башланды деп айта. Нечик ят кюйде? Агьа. Барыбыз да бир затны юрютюп турабыз. Бир затны юрютюп турабыз, барыбыз да. Бир янгы затны гелтирсе бир адам, «Я, бу да не затдыр?» деп айтып берип, бир тамаша этежекбиз, ят гёрежекбиз ону. Мисал учун, бары да халкъ гьали шунда ашай экмек ашны. Кёбюсю ашай экмек ашны. Шу бизге гьали, агьа, бары да экмек ашын да тайдырып, бары затны тайдырып, бугюнден сонг сиз только шу китаецлер йимик яда японецлер йимик шоланы ашын ашажакъсыз, только пилав булан туражакъсыз десе, «Я, бу не затдыр бу айтагъан? Къайдадыр бизин гьинкалыбыз, гьалпамабыз, къайда бизин гюрзебиз?» деп айтып айтажакъ эдик барыбыз да, тюгюлмю? Шону йимик ислам дин гелеген заманда адамлагъа бир ят тийген ол. Асил дин буса да, герти дин буса да, къабул этмей болгъан инсанлар. Къара, гьали бизин ханчларыбызны сёге бу Мугьаммат. Бизин динлерибизни признавать этмей, ата-бабаларыбызны динин сёге деп айтып гелип, къабул этме сюймейли, гьакъ буса да, герти буса да ислам дин, шо кепде ят гелди деп айта ислам дин. Ва саяржиъу гъарибан. Булай ят гелгени чи бек тамаша тюгюл ону. Янгы зат деп айтып берип, ят болуп къайтма да къайтажакъ ислам дин деп айта. Муна ажайып ери, ят болуп къайтажакъ деп айтып айтагъан ер. Нечик ят болуп къайтажакъ? Ислам динни юрютмей, юрютмей, ташлай, ташлай туруп адамлар. Юрютмей. Гьатта ислам динни, муна я Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисинде булай айта чы, Къуран аятда булай айта чы, динни булай юрютме герек чи деп айтып гелип, шу динни юрютюп турагъан адамлар, бу неди деп айтып берип, бир ят гёрюнежек оьнге адамланы къырыйында. Онча да динни ташлап къоюп инсанлар, къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда. Фатуба лил гъурабаи ллазина юслихуна ма афсадан насу мин баъди мин суннати. Уллу сююнч деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Женнетдеги туба деген терек болсун ол адамлагъа деп айта, алай адамлагъа. Оьзлер мени умматымдан пасат болуп турагъан, менден сонггъу мени суннатымны юрютген муъминлеге женнетдеги шо туба деген терек болсун деп айтып экен. О саялы, къардашларым, ислам динни юрютмеге уялма тюшмей, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны ташгъа тутгъан, юрюп барагъан заманда ялангач юрюп барагъан аякъларыны алдына тегенеклер ташлагъан, къан савгъан, тюйген, токъалагъан, турагъан еринден чыкъмагъа борчлу этген. Биз шу ерге, шагьаргъа барсакъ, намаз къылмай къайтып гелебиз, уьч намаз. Гечеки, гётюню тюбюнде машини бар адам, шунда бир ерге бара болса, я шунда плайына чыкъса, шу намазны вакътисинде къылмай, уьйде къылып къоярман деп, тёлеп къылагъан намазгъа заманын чыгъарып гелебиз. Уялма да уялма. Шунча Аллагь берип къойгъан эркинлик, савлукъ да бу. Ярайгъан затмы? Биз шулай эркин дюньяда оьзюбюзню етишип гелеген къызъяшыбызгъа башынгны байла гьали, этинги, санынги ачма гьали деп айтып, айтып болмайбыз. Ата болуп, ана болуп. Неге заманында намазынгны къылмадынг деп айтып берип, авлетибизге урушуп болмайбыз. 15, 16, 20 йыл битген уланларыбызны, къызларыбызны эртен 6, 7 битгинчеге, гюн чыгъып 10-да гётерилгинчеге, заманында къызгъанып шоланы эртен намазгъа тургъузуп болмайбыз. Шуму дагъы, къардашларым, деп тюгюл оьзю. Шугъар чакъыргъанмы, шу калимагъа чакъыргъанмы дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин? Тюгюл. О саялы, къардашларым, олар паланны, аланны олай эте деп айтып деген зат бизге далил, доказательство тюгюлдюр. Ман агьабба суннати факъад агьаббани. Ким мени суннатымны сюйдю буса, шол адам мени сюйген адам деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ва ман агьаббани кана маи фил жанна. Ким мени сюйдю буса, магъа табиъ болуп, мен турагъан, мен юрютген ёлланы юрютюп, шол адам мен булан бирче женнетлерде болажакъ деп айта. О саялы, къардашларым, къайда болсакъ да, уьйде болайыкъ, къырда болайыкъ, Рамазан ай гелген заманда ораза тутмагъа уялмайыкъ. Намазны вакътиси болуп чакъырылгъан заманда межитге бармагъа уялмайыкъ. Къайда болсакъ да, учагъан самолётда бол, аэропортда бол, поездни станциясында бол, автостанцияда бол яда шагьарда бол. Не ерде де онгайлыкъ бар гьали намаз жувунмагъа да, намаз къылмагъа да. Базарда бол, сатыв этеген. Заманында намаз къылмагъа уялмайыкъ. Аллагьны борчларын, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютмеге уялмайыкъ, къардашлар. Эгер де биз шу китап эсгерген кюйде, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюебиз ва суннатына табиъ болабыз деп айтабыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, бу айланы ичинде этилеген ибадатланы, охулагъан мавлетлени, этилеген садагъаланы, мавлет айны гьюрметинден деп айтып айтылгъан бары да садагъаларыбызны Аллагь къабул этсин, юрегибизде тутгъан яхшы ниятларыбызгъа Аллагь етишдирсин. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны шафаатына етишмеге сизге де, бизге де, бары да муъминлеге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи.